Adan gwoup-la, nou ka fonksyoné anlè véki an nou, épi dépi tou piti, mwen, sé toujou nou, sé toujou fanmi, sé toujou lé vwazinaj, sé toujou tout moun. É tout sa nou réyisi fè, tout sa nou ka réyisi, tout vansé nou ka vansé, toujou ni tout moun, toujou ni on ti mòso yo ka mété adan ban nou. Donk, nou pé pa fè biten tousèl, sé pa posib. Ében, lidé-la vin, bon, ki di dè mwen, bon, piskè, bon, an rann mwen kont kè chanté, sitou chanté an kréyòl, sa ka aji anlè mwen, sa ka pòté onlo énèji. Épi donk, an mété mwen kay pran kou dè chan ak chèf dòkès aktyèl an nou, Pascal Mazamba, ki ban mwen dé kou, é ofiramézi kè an té ka pran sé kou-la, sitou pou byennèt an mwen, pou énèji an mwen, an rann mwen kont kè an ni dé ti kapasité a kréyé dé mélodi, ékri dé ti tèks. É sé konsa kè an pòté dé ti bouyon bay, dé ti mélodi anréjistré, épi dè la, a dé, nou koumansé fè on ti travay konsa, kwa, on ti travay konsa, épi piti a piti, koumansé rann li kont kè nou pé ay bokou pli lwen. Èske ou ka palé fransé? Ou pé pa konprann ayen. Èske ou ka palé panyòl? Èske ou ka palé kréyòl? Èske ou ka palé anglé? Ou pé pa konprann ayen. Donk, nou rapwoché nou dè dòt zanmi ki té ka fè dòt enstriman. É konsa, nou koumansé travay lé ti lidé nou té ni jiska jòdla, kwa. É sa ka pasé ègzaktèman konsa, en, jiska konyéla, en, menm si nou adan on lòt stad, é ja ni kanmenm, an ka pansé, omwen 7 an, en. An ka pansé kè sa ka pasé toujou menm biten-la, adan gwoup-la, nou la, chak moun ka pòté sa i pé pòté, chak moun ka bay avi a yo. Sa di kè sa ka fè 7 an nou sa kréyé, kwa. Sa di kè prèmyé lidé-la an plas, prèmyé rankont-la fèt, prèmyé bouyon-la fèt, é vwala, kwa. Donk, apré, nou ka évolyé trè, trè lantman osi, nou pa dé moun ki ja trè médyatizé, nou ka fè lézéfò, mé sa pa évidan, mé nou ni lèspwa kè on jou nou kay ay trè lwen. Sé pou sa nou ka travay, nou ka éséyé fè on kalité, épi gadé orijinalité a mizik an nou, trè spésyal. Ében, mizik an nou, o dépa, sé on mizik ki bazé souvan anlè lè gwoka. Ka-la, sé vrèman sant a mizik an nou. Kèlkèswa ritm nou pé jwé, ki sé ritm, menm si nou sòti dè gwoka-la, nou ay adan mizik karibéyèn, paskè nou ka fè on tou, nou karibéyen osi, en, nou gwadloupéyen dabò, nou sé dé gwadloupéyen natif natal. Donk, gwoka-la, sé san nou, kwa. Mé nou ka fè on tou dè pli an pli dan la Karayib, anlè dé ritm kon dé ritm dè salsa, dè kalipso, mé ka-la toujou prézan, ka-la toujou la, ka pran plas a-y. É tout plas a-y adan sa nou ka fè. Donk, mizik an nou sé on mizik, ou pé di, gwoka évolitif, ni karibéyen adan, ni onlo djaz, onlo blues osi adan, é donk, sé sa nou ka pansé ki ka fè richès a mizik-la, kwa. O dépa, sé té, an ka pansé, sé té lidé an mwen. Pi, an ka pansé kè si nou la jòdla, sé kè Pascal dabò, épi tout sé zòt mizisyen-la ki té la, Patrice Amiens, Luc Pellemard ki pa la konyéla, tout lé zòt mizisyen ki té adan gwoup-la é ki adan gwoup-la aktyèlman, swa yo té ni menm lidé-la ki té ka jèmé, swa lidé-la nou pòté la sédui yo, é ki fè kè konyéla, pratikman chak mizisyen, nouvo mizisyen ki ka vin jwé épi nou, yo toujou enprésyoné, yo toujou sédui, yo toujou anvi pasé on moman avè nou, yo toujou anvi jwé avè nou. Pafwa yo ka twouvé sa on jan trè spésyal, kwa. Mé sa ka plè yo, kwa. Yo ka twouvé sé on nouvo biten yo ka fè, é sa trè anrichisan pou yo, kwa. Varyasyon mizikal-la menm, sé chèf dòkès an nou, sé Pascal. Mélodi-la, bon, ni dé mélodi, laplipa sé mwen ki ka fè-y, byen kè an ka di-w kè adan gwoup-la, ni dé mélodi, dé konpozisyon sé Patrice, ni dòt sé Pascal. Donk, chak moun ka pòté ti bren a yo. Mé antouléka, la nou ka rèjwenn, sé ke tout mizik an nou ka palé dè véki an nou. Chak mòso ke ou vwè nou ka jwé, sé dé mòso ki an rapò avè vi an nou, vi familyal an nou, vi la nou té piti, sa nou ka viv aktyèlman, lé difikilté, lé pwoblèm ke nou ka vwè adan péyi-la, lé biten konsa, kwa. Bon, nou sav nou pé pa pòté dé solisyon trè réyèl, mé nou ka éséyé, atravè sé tèks-la, pòté dé zidé pozitiv, bokou d'èspwa é touché di dwa, bon, sèten ti biten, kwa, ki ka parèt nou enpòtan. Bon, nou pa métrizé tout lé pwoblématik, mé an ka pansé ke, kèlkèswa mòso an nou ou ka kouté, ou ké vwè ke ni nou ka soulvé dé gran pwoblèm, dé pwoblèm a péyi an nou épi pwoblèm a nou osi. Antouléka, mizik an nou, sé on fason osi pou nou dè rèsté vivan. Paskè, bon, si nou pa palé dè nou, si nou pa palé kréyòl, si nou lésé tout biten konsa, nou anni adopté anki biten ki ka vin dè lèkstéryè. Bon, apré, lè ou ké vin, ou ké chèché nou, ou pé ké vwè nou, en, ou ké vwè moun dòt koté, ou ké vwè nou ka sanm moun dòt koté. Mé la, non, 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 non. Nou vé mizik an nou sanm nou, nou vé rèsté vivan é nou vé pa mò, kwa. Donk vwala, sé mizik an nou, sé sa, sé véki an nou. Mizik a gwoup NOU, sé vré ke nou pòkò sifizaman médyatizé é nou ka pansé ke dè plizanpli sa ké ay, piskè mi jòdla ou ka fè on travay ki ka fè nou plézi, kwa. Nou kontan vwè ou vin jòdla vwè nou. Mé o dépa, ou té ka twouvé mizik an nou aka sèten diskè. Bon, nou ni lentansyon, avè lé nouvo pwodui, ay isi, kon tout moun anlè entènèt, anlè dé koté konsa, mé tousa, sé on pwojé. Nou ka plis ataché nou a travay mizikal an nou é kòm nou, pétèt, si pami nou té ni sa ki té vrèman branché anlè tousa, an ka pansé nou té ja rivé pli lwen adan difizyon-la, mé laplipa dé moun ki la, sé avan tou dé mizisyen, dé moun ka kréyé. Pa ègzanp, nou pa ka jwé dòt mizik ki mizik an nou, en. Nou ka jwé ki mizik an nou. Donk, nou ka pasé onlo tan ka kréyé. É donk, sé vré ke koté difizyon-la, nou ka manké. Sa ké vin, an ka pansé. Alò, nou ni kanmenm on sit entènèt, groupe-nou.fr. Nou ni on mail osi pou moun vé rantré an kontak èk nou, paskè nou ni albòm an nou, nou pé toujou fè moun trapé albòm an nou, yo ka voyé on mail ban nou. Mail an nou sé groupenou@orange.fr. Alò, NOU sé san S, en, paskè sé nou an kréyòl, en. Si moun-la byen anvi konnèt nou, yo alé anlè sit-la, yo voyé on mail ban nou. É sa ké fè nou plézi, paskè nou osi, nou ka kontan, la lé moun ka di nou ka yo ka pansé dè mizik an nou, paskè nou vé évolyé, nou vé alé trè, trè lwen. Nou anbisyé, mé nou vé alé trè, trè lwen. Bon, nou ka pansé nou ké rivé. Wi, nou ja jwé festival a la Réjyon, an Gwadloup. Nou ja jwé adan pa mal dè rèstoran, nou ja jwé a l'Auditorium a Bastè, nou ja jwé l'Atrium a Bouillante, nou ja jwé dé ti koté, mé nou ka prévwa dè ouvè nou, dè fè yo vwè nou dòt koté, kwa. Jistèman, an ka pansé ke émisyon-la ké pèmèt nou déja, dè moun vwè nou, pétèt yo pé solisité nou osi. Sé anbisyon nou, en, sé dè ouvè nou é dè rivé lè pli lwen posib, kwa. Ében, an té anvi di piblik-la ke préparé yo, en, paskè nou pati la. Nou koumansé fè on travay. É pou lenstan, nou té ka kantoné nou pito a la Côte-sous-le-Vent, Gwadloup pwòprèman dit, mé la nou kay pati on ti jan pa anwo, nou kay vwè si la Grande-Terre é lé dépandans. É pou apré sa, nou ay a lentènasyonal, en. Bon, dè tout fason, nou ka èspéré ke lé moun ki ka vwè nou la, adan émisyon, ki ni jistèman dé pis pou ban nou fòs, ében, yo ké kontakté nou é nou, an ka pansé nou ké fè tou sa nou pé pou nou pa désèvwa yo é pou an menm tan nou travèsé, paskè objèktif an nou la, konyéla, sé dè travèsé.